Insung Maicham, August tarik 12. A thupi: Midang ngaithâk. Changtil: Jakob bung 1 chang 19. Ka doi takte haw, zia hi hiau in, kam chung nun kichu lo leh lungna vâk lo in, mitin in a ngaithâk kilawp un, counsellor pha hi theina dingin a poimaw ma ma chu midang thugen ngaithâk hi ahi, a tiu. Kua hileu hinle, min ei ngaisak leh i thugen ei ngaithâk piak uh hi i mamaw chiat uh ahi. I kidoisak a, i kitilkho a, thupha tak tak i kihil zing lai hin, midang ngaithâkna châng helo in um khai tiu ti a lau um ma ma hi. Min haksatna a lungthim a puak zing, a hinkhua subuaitu gendawna ding ah nei mai hile, ama â ding ah chun jachatna tuntu leh lungthim damna hial petu ahi thei hi. Sungkuan ah hinle ngaituana leh haksatna kibanglo tak tak i chêngkhawm ua, i lungthim subuaite, i haksatna leh buaina dang dangte chu kigentua a, i kingaithâk piaktua uh chu a poimaw ma ma hi. A gentu hi zing ding tup bik lo ah, a ngaithatu ah i pan le a poimaw sek a, zia chun buaina tamtak a suveng thei hi. Thumoptu i mamaw pen ahi zing pua, ei ngaithatu ding i mamaw zawk châng le a um sek hi ti hi, ti hekhawm zing hitiu.